الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда жакъасеб къоялъ лъазе къварагӀаралдасан ккола, нилъеца гьабулеб жо нилъ рукӀине, бичӀчӀун, лъан нилъеца гьеб гьабулевлъун. Ва гьедин гьечӀеб заманаялъ байбихьула букӀараб жоялда тӀад дагӀба-къецине. ГӀакъидаялда хурхарал рукӀа гьел масъалаби, шаргӀиял ахӀкамазда хурхарал рукӀа гьел масъалаби, яги тӀарикъаталъул нухалда хурхарал рукӀа гьел масъалаби. Нижеца хӀикамазул дарсида бицидал, тӀарикъаталъул устарзабазги вирдал гьаризе кколин. Гьел вирдал гьарун жодоца жодор батӀин къачӀалеб гьечӀунани, гьезулъ бугеб загӀиплъи муридзабазулъеги улин абидал, чанго батӀа-батӀиял истинбатӀал гьелдасан жододаго бичӀчӀухъе хӀукмаби рахъун вугоан цо-цо диналъул вацас. Нилъеда лъазе ккола, нилъ бусурбаби гьечӀеблъи, дуба-гьаниб букӀана-батана хабар бицун, нилъеца дин гьабулечи. КъагӀида букӀи: «فإن كنت ناقلا فالصحة», мун цо жо накълу гьабулев ватанани, дуца гьелъул сахӀихӀлъи тӀалаб гьабейила. Хабар лъица бицараб, лъидасан бицараб, гьеб бицулев чи божи бугев вугищ, гьечӀищ, гьелъул нилъеца щибго хал гьабуларо, ас досда бицана, дос асда бицана, русу кӀалалда букӀараб гӀанкӀу русу ахаде щвезегӀан страус хӀинчӀлъун батана. Ва гьединал жал нилъеца хӀалтӀизарунани, нилъула нилъедаго тӀадги, диналда тӀадги нилъеца цогидал чи, бусурбаби гурел, релъизе тӀамулездасан. Накълу букӀине ккола тӀарикъаталъул тӀухьдуздасан, тӀарикъаталъул чӀехӀе-чӀехӀиял имамзабаздасан, цинги гьеб нилъеда кӀочезе рекъолар. Сайфулла Къадияс, قدس سره, мактубаталда хъвалелдасан ккола, зикрабазул къадар жинца баян гьабун хадуб: وهذا القدر, гьаб къадарила, لازم, тӀадаб буго, إلى أن يموت, жив хвезегӀан, بلا ترك, жинца гьеб течӀого гьабизе. وفي هذا الموضع, гьаб бакӀалда, хъвалеб бу Сайфулла Къадияс, يقع الفتور, бечӀай лъугьулила, духовни, жаниса рахъалъул сунке, لكثير من المريدين المجازين, жодое тӀарикъаталъул изну кьурал гӀадамазул гӀемерисезе лъугьулила гьаниб бечӀай, духовни слабость, захӀмалъ. Щайин абунани, على أن أكثرهم, гьезул гӀемерисел, لما بلغوا المبلغ, жал цо даражаялде щведал, وفازوا بالإجازة, тӀарикъаталъул ижазаялдаги жодоца кверщел батидал, ай ижаза хъван жодое, رأيتهم, дида гьел рихьанила, гӀемерал, يتركون هذا القدر من الذكر, гьеб жиб-жиб латӀифаялъе гьабизе кколеб къадар жодоца толеллъун. مع كونه مما لا بد للمجاز إلى الحين, гьеб тӀадаб букӀигун цадахъ чара гьечӀеб, изну кьурал гӀадамазеги цо хасаб заманаялде щвезегӀан. ويزعمون, жодоца дагӀбаги балеб, أن الشيخ يكون بالحضور, устар, шейх кидаго хӀузуралда вукӀулин абун. Нецц бицидал, цо нижехъго цӀалулев вукӀарав мутагӀалимас дида гьадин абураб киниг: «ولا حاجة إلى تعديد الذكر», жодоца гӀиллаги бачун, устар кидаго хӀудуралда вукӀулин, гьеб зикраби гьаризе гьев хӀажатав гьечӀин абун. Гьеб ккола жакъасеб къуялъ гӀемерисел муридзабазда кколебги. Сайфулла къадияс щиб хъвадулев: «وهذا خطأ منهم», гьаб бугебгойила гьездасан бугеб хатӀа, гьединаб пикру хатӀа бугила, битӀараб пикру гьечӀил гьеб. «فمن هذا الموضع», гьаб бакӀалдасан, «يقع الفتور في كثير من المشايخ», гӀемерисел устарзабазе духовный внутренний слабость речӀчӀай лъугьулила. «ويتعطلون عن الذكر», зикру гьабиялдасанги жал лъугьулила хвараллъун, ай зикру гьабизе кӀоларелъун, «بشؤم ترك ذلك القدر», гьеб къадар жодоца теялдалъун, жодоца гьабулеб букӀараб жиб-жиб латӀифаялъ. «ويقع الوهن», загӀиплъи лъугьулила, «في النفس», напсалъулъе, ай изну кьурал чагӀазулха, муридзабазул цӀакъ-цӀакъ лъугьинарищ, «بكيف», гьеб куцалъ, «لا ينتج من الجلوس شيئا من الحضور», гьесда аскӀо гӀодов чӀун абун, хӀудуралдасан жо хӀасуллъулареб. «ولا حظا من الفيض», файзалдасан бутӀаги щолареб аскӀо чӀарав чиясе, ай муридха, муридасе бачӀулареб. «كما كان كذلك الفقير راقم الحروف», ай жиндиего гьединаб иш ккаралда релълъунин абун. Нилъеца бачараб мисал букӀана хӀуринибе жанибе лъин бачӀулеб гьечӀунани, доб хӀуриниса къватӀибеги лъин уларин абун. Кидаго чи вукӀизе ккола формаялда. Духовный рахъ букӀа гъоб, физический рахъ букӀа гъоб, формаялда вукӀизе ккола чи. Жиндилъ магӀнавияб къуват букӀине жиндие бокьанани, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьанже нужеца халабе, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кинаниги, дуниялалъул рукъу ругелщинал устарзабазулги устар, имамзабазулги имам, гӀалимзабазулги гӀалим, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жинде Исра-МигӀраж Аллагьас кьурав, цогидал анбиял русулазе кьечӀев ва жив гьедин тӀокӀ гьавигун цадахъ жинца щиб гӀибадат гьабулеб букӀараб? Гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъа бугеб проблема ккола гӀелму гьечӀулъе, лъай гьечӀулъе, цо фанатичный, цо батӀа-батӀиял жодорго истинбатӀал, хӀукмабиги рахъун, жагьилал цо-цо муридзабаз жодода рекӀеде ккара-ккара жо бицизе лъугьи. Гьеб буго балагь. Цинги гъозда абуни, гьеб гьедин гьечӀо, гьадин бугин абунани, гъоз абулеб, дудайищила цӀикӀкӀун лъалеб, пуланасдайищила абулеб. Нилъеда лъазе ккола къагӀида, нахъеги абулев: «فإن كنت ناقلا», цо жо накълу абулев ватанани мун, «فالصحة», дуца доб сахӀихӀияб, битӀараб бугищ, гьечӀищин халабе, «أو مدعيا», цо жоялъул дагӀба балев вугунани, цӀадуца бухӀула-бухӀуларо абун, «فالدليل», хӀужаялдалъун бихьизабе. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, вацал. Жакъа къуялъ нилъеца гъол устарзаби жодор ишалъеги течӀеб заманаялъ, гъозда сорухъ кинаниги выборалги решать гьарураб заманаялъ, дагӀба-рагӀи-къецги гъозда аскӀоб решать гьабураб заманаялъ, бичараб заманаялъ ва цоги-цоги дуневиял ишазул разборкаби гьарулеб бакӀлъунги гъозда аскӀоб баккедал, гъол устарзаби регӀилищ жодоца жодор вазифа, иш, жодода тӀад лъураб жодоца битӀун, жодоца тӀубитӀизе? КъагӀида буго фикъгьияб: «المشغول لا يشغل», цо чи цо жоялдалъун машгъуллъун вугев заманиялъ гъосда тӀад цоги жо къаларила. Жакъа нилъеца гъозда нусго батӀиял жалги къан, нусго батӀияб куцалъ гъозда сорухъ батӀа-батӀиял жалги хӀан, Цинги нилъеда лъази ккола 15-20 ижазаялъул кагъат гъосда аскӀуб сукӀун бугониги, гъосдасан муридзабазе бачӀулеб асар дагьаб гурони букӀуларевлъи. Гьеб нилъеда лъази кколеб жо, Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, мактубаталда хъвавхъ. Цинги гъол муридзабазулъе вагьан, загӀиплъи лъугьараб заманиялъ гьанив Сайфулла Къадияс хъвавхъе: «ويقع الوهن في النفس بكيف لا ينتج من الحضور شيئا». Цинги гъо устарасулъе лъугьулила загӀиплъи, гъосда аскӀов гӀудукӀарав чиясе щибго натижа хӀасуллъулареб. Нилъеда лъази ккола муридзабазул тӀабигӀатал къуйдаса къуйде квешлъун гуро нилъ лъугьаревлъи, нилъеца «Канзул магӀарифалдасан» гьеб нужее бицизе бугеб. Нилъеца нужее къиса бицила. Ниж ЧӀикӀаб ругел заманаялъ нижехъе вачӀана ХӀутудаса цо диналъул вац, заман бачарав кӀудияв мурид. Гъос абуна нижеда: «Дов тӀарикъаталъул устарасул цебехун бугеб рукъуб жаниб цо ахӀи-хӀур букӀанила гьаб цуяб рахъалде рагӀулеб, щибдайила букӀана», – абун. Дида гъоб щиб лъалеб? Гъов индал нижехъе вачӀана гъоб ахӀи-хӀуралда гьуркьу вукӀарав мутагӀалим. Гъос нижеда бицана гъуба жаниб букӀараб жо. Доб Юждагалъул рахъалдасан имамги вачун рачӀун, цинги цо кӀиго-лъабгояв СагӀид-афандиясухъе дов дуваса вачулев вугев цоги рахъалде, досие дуваса инеги бокьун гьечӀеб, досиеги бокьилищ дуваса инеха, рахӀатаб бакӀалдасан. Аз дов уговаривать гьавулев вугев инейин абун, досда лъалеб бугев жив дуваса нахъе гьавулев вукӀи, досда лъалеб бугеб, дов разилъулев гьечӀев, азе вачизе къварагӀун вугев, гьеб ахӀи-хӀур букӀун бугьени жанив. Гьанже хадуб щиб ккараб? О, мутагӀалим, досул бакӀалда хисун витӀулев абун вукӀарав, нижгун цадахъ машгиталде щведал, маркӀачӀул какде, как бан лъугӀун къватӀиве улаго, СагӀид-афандияс абуна, къуддиса сирругьу, досдехунги вуссун, дол сволочал аралищин абун. Дол сволочал. Гьанвеца халабе, гьеле разборкаби устарасул рукъур гьаризе ккарал жал ругели? ГьечӀеблъидалха. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеда лъазеги бичӀчӀизе ккараб жо. Выборалги гъосул рукъуб решать гьарулугунани, бугавулзабитеги гъосул рукъуб решать гьарулугуни, цуги-цугидаб гъосул рукъуб решать гьабулеб бугунани, гъосие изну кьураб гьелъиейищ, жинца жиндихъе рачӀарал муридзаби битӀараб бичӀчӀиги лъайги кьун, магӀнавияб тарбияги кьун тӀуритӀизейищ? Гьанже гьеб жо нилъеца хӀарамаха щибха лъугьулеб? Лъугьула Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, «Канзул магӀарифалъул» 193-абилеб страницаялда рехсулеб жо, нижехъ бугеб нусха халабун. Сайфулла Къадияс щиб хъвалеб бугеб? Сайфулла Къадияс хъвалеб буго: «والفقير», жиндего ишара гьабун, Аллагьасул фуюзатазе хӀажатав, «يقول», жинца цинги абула: «أن كمال الشيخ», устарасул камиллъи, «واستقامته», дов устарасул витӀун хьвадиги, «يظهر», жиб загьирлъулила киб, «في مريديه», гъосул муридзабазулъ. «وأسهل الطرق لمعرفة كمال الشيخ», устар камилавищ, камилав гуровищ абун лъазе къварагӀанани, бищунго бигьаяб нух щибила бугеб? «استقامة المريدين», муридзаби шаргӀалъул рамкада ритӀун чӀеб буго. «واتباعهم السنة السنية», аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, суннаталда нахърилълъиги буго, «والقيام على آداب مشايخ طريقتهم», жодор тӀарикъаталъул машайихзабазул адабалда чӀеги руго, хасго Багьауддин Накъшубандиясул асаралда, гьесул лъалкӀда нахъ жал рилълъарал. Эбу Сайфулла къадиясул рай. Гьанже нилъехъ балагьанани, нужеца халабе истикъамат, хал гьабунани, нилъ жакъа ратулел цо дагӀбади-къецандиялда гьоркьоб, рагъул майданалде сверун, гъибат-бугьтаналде сверун, бергьулес къулев мацӀихъ гьавулевлъун, гӀарац-хъулухъ бугес, гӀарац-хъулухъ бугебгӀан заманиялъ цогидав диналъул вац къварид гьавулевлъун, доб тӀаса араб заманиялъ биччараб гӀанкӀу гӀадин жив лъугьулевлъун, диниял батӀалъи гьечӀо, дунявиял батӀалъи гьечӀо, нилъеда бихьана чанги динияб хъулухъалдаса чи араб заманиялъ, яги тӀарикъаталъул устар, дуниялалъул рукъу къуял лъугӀун араб заманиялъ, кин чангиял руржанхъилел рукӀарал гӀодорго рещтӀиларин абун рещтӀизе ккаралха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ тӀарикъаталъул устарасул камиллъи лъалила муридзабазухъ балагьун, гьез аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цӀунулеб суннаталъухъ балагьун, жодор тӀарикъаталъул имамзабазул нух кквеялдалъун, хасго Накъшубандияс, Багьауддин Накъшубандиясул, къуддиса сирру, منكسرين خارجين من حظوظ أنفسهم, жал Аллагьасда цере хӀелун, Аллагьасда цере бутӀрул гӀодоре къулун, жодорго напсалъул хӀаз-бутӀаялдаса рахъун, напсалъул квешал тӀабигӀаталдаса рахъун, цинги гьединан лъалила дов устарасул камиллъи, муридзаби гьедин ругунани, дов камилав вукӀулила, гьечӀунани, дов камилав вукӀуларил. Жакъасеб къуялъ нилъехъ балагьун щиб камиллъи устарзабазе кьелеб? Суал буго. Суал буго, щиб камиллъи кьелеб? Хадуб хъвадулеб бу Сайфулла къадияс, къуддиса сирруяс, «Ар-Рисалатул Мадания» абулеб тӀехьалдаса бусун: «فإن رأيت المريدين», дуда муридзаби рихьани, «مع الأهواء», шагьаватал-лаззаталгун кеп-гӀуркьалда, «والحقد», ракӀ-хъублъиялда, «والمجادلة», дагӀба-къецалда, жакъа нилъ гӀадинан. Жакъа нилъ гӀадинан. Жакъа нилъеца гьабизе хутӀараб жо щиб бугеб гьаб тӀарикъаталда сверухъ? ТӀукӀалъ нилъер щиб гӀелеб, щиб къварагӀилеб, цо-цо гӀакълу дагьал жагьилал чи гаргадизе тӀами, нахъаги рахчун, гьелдаса кӀудияб хӀалихьалъи щиб букӀин? ГьечӀогойищ нилъер ругел ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабизе кканани, дин биччаралдаса чанго сонги ун бугин, берцинаб куцалъ насихӀат кьезе нилъер цӀаларал гӀалимзаби? Цо жагьилзабиги тӀамун, нахъаса рахчу-рахчун, дозда жаниб программаги лъун, дол дурагьани кӀалал разе тӀамичӀого? Гьелъго бицулеб бу, кинаб даражаялде нилъ щун ругеб дин биччараб къуялдаса нахъе. ХӀакъикъаталда гӀадамал гӀантал гьечӀо. ГӀадамал чанги бичӀчӀи-лъай бугел руго. Чанги диниял абун ругездаса дагьа-макъаб жодода цингиха, жодоца хӀалалаб магӀишатги абун, жодода тӀадаб жуги лъазабун, гӀенеккун чӀарал чагӀазул бичӀчӀи чанго нуха цӀикӀкӀарабги батулаще, дозие диналда нахъасан къварагӀараб кӀудулъиги бетӀерлъиги гьечӀулъиялъ, дозда бихьулеб бихьи цӀикӀкӀарабги батул. Гьелъ хъвалеб бу: «فإن رأيت المريدين», гьанилъ гӀадинасе муридзабиха, дозда рихьун рукӀаран щибилан-дабилан. ТалихӀ къваги нужер, нужищ дол муридзаби? Ва гьелда гурелъараб къимат цере ругезеги кьелароанищ, дол цере ругел тӀаде рахъизан рукӀарани? «فإن رأيت المريدين مع الأهواء والحقد والمجادلة», шагьватал-лаззаталгун кеп-гӀуркьалда, ракӀ-хъублъиялда, дагӀба-къецалда, «ففر منهم فرارك من الأسد». Мун гьездаса лъутайила, мун дов гъалбацӀудаса лъутулев киниги. Мун гъозде гӀагарлъейин абун хъвалеб гьечӀо. ГӀагарлъейин абун хъвалеб гьечӀо. Эбу жакъа къуялъ нилъеда лъазе ккулеб жо. Муридзаби ккула хатму-салаталде рачӀулел чи. Устарзабаз жиб тулеб букӀичӀеб. Муридзаби ккула жамагӀат какде хьвадулел гӀадамал, Сайфулла къадияс хъвалеб бугеб, къуддиса сирруяс, аврадазул бищун лъияб гьеб бугин абун. Муридзаби ккула гӀелмиял мажлисаздежал, дарсазе хьвадулел гӀадамал. Гьел ккуларо цо розыгрыш бугеб махал рачӀулел, гьечӀеб махал гудбай абун тӀагӀулел чи. Каказеги гьединанго, цугидалъеги гьединанго, аварагас абураб хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жодое хӀакълъулел. Цо дагьаб гьан тӀад бугеб ракьа нужеда батулеб букӀарани, какде рачӀунин абун, нуж хӀабван-хӀабван хъурщун ачӀинанинаб. Гьечи ишкулеб муридзаби. Жакъасеб къуялъ тӀарикъаталъул агьлуялъ жодоца букӀине ккулеб адаб цӀунунгутӀиялъ гӀадамазда жаниб жодоца тӀарикъаталъул къимат хвезабун. Къимат хвезабун. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе ккулеб жо. Щиб абун вахараб? Доб хвана гъуркьараб низамги биххун, нилъехъе хъулухъалги гӀарцалги щведал, гьемаха хвана гъох. Нуеца халабе чан лъикӀав абулев диналъул вац кӀиго дагӀбадичӀев мадрасабазда сверухъ. Чан кӀиго абулев диналъул вац, цӀакъав тӀукӀав абулев жив дагӀбадичӀев хӀежазда сверухъ. Гьеб букьарасда лъалеб жо буго. Чан лъикӀав абулев диналъул вац дагӀбадичӀев мажгитазда сверухъ. Чан гьел жеги дагӀбадизеги гьечӀел, хасго гьанжи хадубги цуги гӀел бачӀидал, бетӀер цӀурарал мадрасаялда жани цӀаланиги рагъизе гурони жодода лъаларел. Гъоз щиб гьабилебха? Гьеб буго жакъа ракӀ бухӀараб хӀал, ракӀ унтараб хӀал, нилъеда гьелъул натижа, сущность, цо 10-15 суналдасан лъазе бугеб, бихьизе бугеб. Ниж гӀажаиблъизарураб рагӀи ккула, салафиязул цевехъанлъун рукӀарав цуяс абунин абулеб рагӀи, нучӀайила гьеб цо чӀехӀияб поколение цебеса индал цоцалъ рагъизе ругила элинаб, эле ккулебги буго. Ще, гъоб чӀехӀиял поколение букӀана захӀмат бихьараб, гъин бихьараб поколение, гӀелму тӀалаб гьабиялъулъ батӀалъи гьечӀо, устарасухъе иялъулъ батӀалъи гьечӀо, нафакъа тӀалаб гьабиялъулъ батӀалъи гьечӀо. Жакъасеб къуялъ гӀелму тӀалаб гьабулаго щиб гъин бихьулеб бугеб? ТӀалаб гьабун, доб цо даражаялде щун къватӀиве индал чӀехӀе-чӀехӀиял хъулухъаздеги ккун къасе руйзегӀан. ГӀумруялъ чиясе щвечӀеб, хӀалтӀухъанасе щвечӀеб магӀишатги щун нилъеда гъов вихьула, вилълъине кӀолареб куцалъ. Цинги гъол гӀадамал гъоб хъулухъалъги гъоб гӀарцуцаги гьалаг гьаричӀого телищ? КӀиго чӀумал гурел, анцӀго чӀумал те гъосул кӀиябго квер даразе, гьел чӀумаз щиб гъосие кьелеб, цоцалъ гьваби гӀадин рукӀиго руго. Нилъее къварагӀун вуго жакъасеб къуялъ тӀарикъаталда нахъасан жив-живас, дун батӀалъи гьечӀо, гьаб дица тӀуцебе диего бицулеб жо буго, хадуб цугидазе. ТӀарикъаталда нахъасан нилъеца рекламабиги, цӀаралги, кӀудулъалабиги тӀалаб гьабичӀого, нилъ рукӀина Аллагьасе гӀоло нилъеца гьабулеб дин гьабулелъун. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Амма, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц. КӀалзул фасахӀалъи кьурав вукӀигун цадахъ, жанивги къватӀивги цӀаларав вукӀигун цадахъ, цо къуялъ нижеца дагӀба бачӀеб мадрасаялде. Гьелъул цебехъанлъи гьабизе, цо къуялъ нижеца дагӀба бачӀеб мажгиталда тӀад ва гьелъие имамлъун вукӀизейин абун. Хьул буго хадубехунги гьеб дагӀба баларин абун. Дин къварагӀанани халкъалъухъе щвезабизе, интернет баккун хадуб, гьелъие чӀехӀиял мадрасабиги къварагӀулару, чӀехӀиял масжидалги къварагӀулару, гьелъие къварагӀула хӀалтӀулел чих. Неца цо нухалъ кинаниги имамзаби ракӀарараб бакӀалда абуна нужеда 05.ru абулеб тукан лъаларев чи ругищи 05.ru. Релъанхъана гъол, ще, жал-жалазул хири-хириял айфонал ругони лъачӀого букӀинищ? Неца гъозда абуна гьагъаб 05.ruялъул страница бугин интернеталда жаниб жиб-жиб къуйил гӀадин абнави, цӀи-цӀи гьабулеб, гъубе жаниб бачӀараб къайи, кагӀан багьа, качество, кинабго баян гьабулеб, нуца дида бихьизабен чамасулин нужер страница бугеб интернеталда жаниб. Чамасул нужер страница бугеб? ГӀурус мацӀ жодода дидаса азарго нухалъ цӀикӀкӀун лъалел рукӀигун цадахъ. Чамасулин нужер гӀелмиял дарсал ругел? Нилъеца абула, Дагъистаналда гӀадинасеб гӀелму гьечӀин абун, дагӀбадилел, къацандилеги рукӀун. Нуца хал гьабе букьарав гӀарабазул гӀалимчиясул страницаялде балагьанани, дозул страницаялда, ютубалда букьараб бакӀалда дозул аза-азар дарс гьалатула, чанго нус-нус тӀехьазе жодоца кьуралха. Нилъедаса дол мискиналги ратула, нилъедаса дол хӀажаталги ратула. Нисириялда цӀалулеб заманиялъ цадахъ цӀалулел лъималазда лъалеб жо буго гьеб. Вагьбату Зухьайли абун бергьарав гӀалимчи, Алфикъул Ислам ва адиллатугьу жинца хъварав, 10 томалъул, гьел гурел цогидал тӀухьдулги, гьев рекӀулеб машина бихьун букӀаран нилъерал гьелда рекӀилароан, 80-абилеб, 70-абилеб санабазул машинаха. Нилъе Аллагьас нигӀматал кьуна, амма шукру гьабизе кьунечӀо. Пантаби кьуна, гьелъ буго Дагъистан питнелдеги ине бугеб, къуйдаса къуйде наркомания, къуйдаса къуйде неформалал, цинги нилъеца цо грандиознийин амун цо гӀарацги бакӀарун, суратал ахъизе цо ахӀи-хӀур гьабияс щиб кьелеб нилъе? Къуйдаса къуйде машкитахъ дагьлъулел чиги рукӀунха. Цоцалъ гьваби гӀадин диналъул вацалги рукӀунха. Щиб кьелеб гьелъ нилъе? Гьеб щиб гӀакъида? Гьединищ Аллагьасде иман лъулеб? Гьеб щиб шаригӀат? Гьедин цоцадасан какдезе чиги тӀамуни шаригӀат букӀулеб? Гьеб щиб тӀарикъат? Гьелъухъ балагьун тӀарикъатин абилищ гӀадамаз? Мисал гьелъие, ГӀабдурахӀман хӀажи ГӀасавияс, къуддиса сирруяс, ХӀайбулла хӀажиясда абурал рагӀаби, цевехун жо муташайихазул тарбиялда жив вукӀун, мунила, дир вац, гӀелму лъай бугев чиги вугила, гьеб дуцаго гьабулеб жо Накъшубандияб тӀарикъат бугищ гьечӀищила тӀухьдузухъ балагьун гӀаги щейила, дуца хал гьабулареб амуха. Хадуго тӀухьдул цӀалараб замане жив лъугьула гъосул тарбиялъулъ. Жакъа къватӀиса чи вачӀани тӀарикъаталъул тӀухьдулги цӀалун, тӀарикъаталъул адабалги лъазарун, нилъер жакъа къуялъ бугеб ахӀвал-хӀалалъухъ балагьун, бихьиназул, руччабазул, цогидал мутагӀилзабазул хьвадия шавалъухъги балагьун, дов чияс нуж муташайихзаби ругин, мутамуридзаби ругин абунани, дов чиясда гӀайиб гьабизе бакӀ буги? Суал буго дирха. ГьечӀеблъидалха. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо нилъеца нилъгоги, нилъеда аманат гьабун, нилъехъе аманат гьабун щвараб Накъшубандияб тӀарикъатги, Ибну ХӀажарица хъвалеб буго, гьеб бугила тӀурукъазул бищунго бацӀцӀадго хутӀараб, бидгӀабасан бищунго хутӀараб гьеб бугин амуха. Амма кидаха хӀакъикъияб тӀарикъатги муташайихазул тӀарикъаталде сверулеб? Гьеб сверула, ал-Имаму Раббанияс хъвадулеб буго, тӀарикъаталда жаниб бидгӀаби гӀемерлъараб заманелъ, тӀарикъаталда жаниб бидгӀаби гӀемерлъараб заманелъ файиз бачӀулеб бакӀ гъолъ буччизабулила, ай къазабулила, файиз бачӀуларин. КӀиго куц буго файиз бачӀунгутӀелъе, цо буго хӀакъикъияв гурев устар вукӀи, цоги буго устар хӀакъикъияв вугониги, тӀарикъаталда жанир бидгӀаби гӀемерлъи. БидгӀаби гӀемерлъи. Цинги гъол бидгӀаби гӀемерлъараб заманиялъ файиз бачӀулеб баб буччи, къай гъолъ. Гьелъ файиз бачӀунгутӀелъе гӀемерал нухал руго, устар вукӀарав гӀоларо. Устарасги цӀунизе кколел шурутӀал, арканал руго, устарлъи кьунин абун дов чи алжаналда жанив лъун вукӀуларо гъува, довги жиндирго напсалда хӀинкъизе кколев чи вуго, дол хулафау рашидал хӀинкъараб киниги. Муридас цӀунизе кколел адабал руго, мурид абун кьуркьударав гӀоларо дов, мун лъил муридиланги абун, нижеравищ, чияравищинги абун жакъа гӀадат битлъун бугеб, муридасул рукӀине кколел шурутӀалги адабалги руго. Гьел шурутӀалги адабалги чиясда лъазе кканани щибха къварагӀулеб? Дагьал кафе-ресторанах кваназе ккола. Рукъуб квен гьабизе руччаби тӀамизе ккола. МацӀ-кӀал цӀунизе ккола. ХӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи гьабизе ккола. ДагӀба-рагӀиялдаса рикӀкӀалъизе ккола. КӀудулъи-бетӀерлъиялда хадуб, чуруда хадуб гье гӀадин ине бегьуларо. Жиндиего цо къукъаби гӀуцӀун, видуха гьабун, динияб цо элита бакӀарун, цинги хажал хӀазе бегьуларо. Муридасул тӀабигӀат букӀине ккола, Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, бицулеб бугеб, жив Зайнулла Шариф тӀалаб гьабун индал, жив цинги Троцкиялде щвараб замания цо чиясухъ рещтӀанила жив, лъабго къо банила жинца гъов чиясда аскӀов гъос уп абичӀеб, жиндирго чӀумал вирдал гьарулев вукӀун. Лишний, къварагӀилечӀеб жо жинца бицичӀо. Лъабабилеб къуялъ абунила гъос жинда, дуе Зайнулла Шариф къварагӀар гӀадин вугин, жив вухханила уйин абун, гъос абунила метер итлъини нилъ эсухъейин абун. Досухъе щведал, изну кьеялъул даражаялде вахарав камилал гӀадамасан, камилал муридзабасан мурид вугоанила гъов. Гьеб буго нилъее дарс, жакъасеб къуялъ нилъеда жив лъазе кколеб. Амма нилъеца жакъа тӀарикъат сверизавун буго доцо политический партиябазде, жив-жив до депутатасул избирателал рукӀулел, цинги гьас дури ахӀун, дос гъури ахӀун, гьеб жо хӀалеб, гьеб жо тарихалъ тасаввуфалда букӀараб жо гуро бугеха. БукӀараб жо гуро буги. Нижеда лъала жиб-жиб жо бикӀизе гӀадамал лъугьине рукӀи, рикӀаризе те, къиямасеб къуялъ букӀина эзулги нижерги цинги ха Аллагьасда цебе хӀукму, неца бицулей жо бу тӀухьдуздасан, тӀарикъаталъул машайихзабасан рагӀаралдасан, бихьаралдасан. Ве буго нилъеда лъазе къварагӀараб жо хехго лъанани, хехго рукӀина нилъ балагьалдаса цӀунараллъун, лъачӀунани, нилъ рукӀина къуйдаса къуйде фитна-фасалъиялде улеллъун, цинги я абго руго, я дабго руго гӀараб улкаби гӀадин щибго хъатикь гьечӀого хутӀараллъун, цогидал тӀадги релъанхъулеб, цогидал хӀайранлъизеги хӀайранлъулеб куцалъ. Нилъеца гьаниб тулеб бу нилъер гьаб тема, иншалла, нилъеца батӀа-батӀиял тасаввуфалда хурхарал рицизе рекӀеда бу, Аллагьас хъван батанани, баян гьабун, гӀатӀид гьабун, цинги ва хьулги буго гьеб нилъер Аллагьасе гӀоло Аллагьас ккезабилин, ва тӀоцебе нижеего, хадуб диналъул вацазе пайдалъунги гьабилин, Аллагь разилъилъунги букӀинин къиямасеб къуялъ. Ва гьединго гьел диналъул вацазул шафагӀат щулеблъунги букӀинин, Дагъистаналдаса балагьал рухиялъе, дин бичӀчӀиялъе сабаблъунги букӀинин. والحمد لله رب العالمين.